Deputadu Mandati kontente no apresia ho Primeiru-Ministru ne'ebé hatudu pasiénsia durante loron tolu iha debate jeneralidade ba Orsamentu Jerál Estadu 2025. Iha ninia observasaun durante loron tolu diskusaun jeneralidade OJE 2025, Xanana Gusmão hatudu pasiénsia no nonook tebes, mezmu mosu insultu no krítika husi deputadu, deputada sira iha plenária Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada Fretilin, David Dias Mandati, fó agradese ba xefe governu no husu atu kontinua uza diferensa ida-ne'e to'o iha futuru oin mai. Uluk-uluk kuandu ita-boot tama mai iha ne'e, às vezes ita-boot nervozu. Às vezes hase'e liafuan balu ne'ebé ladún di'ak. Mas ohin, ha'u bele observa katak ita-boot nafatin hanesan uluk. Ita-boot hatene, ha'u lalika, ha'u la haree ba ita-boot sira, ha'u ko'alia ba maun Xanana. Ita-boot sira nonook lai ba, porque ha'u kuandu koñese Xanana, orsida ita ko'alia oin seluk fali tan. Ha'u obrigadu boot, agradese, ita-boot às vezes rekoñese katak ita-boot tun mai tan ha'u hakerek husi Cipinang. Obrigadu boot. Ohin loron, oin seluk, mas ha'u husu obrigadu. Mas ha'u mós rekoñese nafatin ita-boot. Tan ita-boot oin seluk duni, ne'e mak uluk ha'u mós tuir ita-boot. Ita-boot hatene halo jestaun de diferensa. Tan ita-boot hatene katak buat ida be diferensa ne'e mak dinamiza ita-nia moris ida-ne'e. Situasaun ida. Tan ita-boot nia diferensa ne'e, maka ita, ho ita-boot ninia jestaun de diferensa ne'e, maka ita bele manán funu. Ha'u la'ós ema ida ke halo elojius baratus. Tan ha'u koñese ita-boot. Hatene katak bele ita-boot la koñese, mas ita-boot la gosta. Mas ita-boot mós koñese ha'u katak ha'u la'ós ema ida ke halo elojius baratus. Ha'u kontente. Ohin loron ita-boot nafatin Xanana hanesan uluk. Kontinua ba, diferensa sira-ne'e, é tempu para ita-boot halo fali jestaun para ita ba oin, oinsá mak ita bele ba oin. Diferensa nafatin, para dinamiza, mas diferensa labele ita sai fali inimigu ba malu. Muito obrigado, Prezidente. Mandati hato'o apresiasaun ida-ne'e, tanba Primeiru-Ministru ho kalma nia responde ba deputadu sira-nia komentáriu no krítika durante diskusaun jeneralidade OJE 2025 loron tolu ne'e. Tuir observasaun jornalista TV Timor Post, iha Parlamentu Nasionál, deputadu Mandati hato'o apresiasaun no kontente ida mai duni husi fuan laran ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia jestur hodi responde ba krítika deputadu sira-nian, kompara ho tinan hirak ba kotuk. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.